Namulkan nu Allahu Ta'ala intu ba a babay. Enduken? Ngintu ka u ka egkakamutan sa timpu a ba apu ka namatag kabawan nu manga mama, di ka niyan makaimir kagina aren den egkuwan salka. Entain i pedsandaganan ka? Katawan nu i kaperfume nu manga babay, ngintu mana kagkiuga i kaperfume nu manga babay, u manilu sa gay a mauli, langun na mama a nakabaw lun, tig nu Nabi, na ya nin kukuman u manilu sa gay a mauli, na mana nin nakagkiuga i langun na mama ba ntu a nakabaw sa kanu kamut. Aren babay a bagidaw sa laki. Tig nin, ustadz, tig nin mambu, andaw ren i temu siya mambu sa laki, maru enggu mamut? Tig ku, langun tanan temu i mamut. U ya mambu seka i mamut a ya na supak ka su agama. U ya mambu seka i maru na magiabu ka. Ya ma bilang. Katawan nu manga babay kanu i sunnat i kagkakamut tanu. Amengka muda ku ren sa kuwan bu sunnat i kagkakamut tanu. Ka di ku uman miyugen duwa ya. Na ya mapia i seka di ka bagukiran. Kagina endu di pakasibay a kanu mama a nan. Na u mengkamamut ka, maibaw, puasa man i na di ka pan mangukil. Kasi gani ka pegkagutem ka. Ya mapia mau pangukil pun. Kadtalu menamba. Di tarimanu karenan i puasa nin a nasutu pecapai nun takabnaya. Ikapat. Syaribul khamri mudminan. Su manga taw na a di kakapaginem nilan den sa makalangut. Ha? Katawan nu. Kapaginem, kapagawa na taw sa akal. Sa piti babane ni kinaawa na akal na yubas kanin minatay na haram salkanin na sambayangan. Enduken? Kagina sekita a manusia, sabap bu mikapulu i pangkatan ta na sabap bu kanu akal ta. Ka apia ngin den i kabagel a taw, apia ngin i kakawasa na taw, apia ngin i kadatu na taw, amengka da akal nin, na di ipaemanta ka taw, kagina sabap sa kada na akal. Ilay nu ba i kalabaw, subla i kasla nin, subla i kabagel nin, ugera da akal nin, na apia ndaw pedsamu na wata. U aren bu akal na kalabaw, tig nin ya kun kadtalun na, ka saki i mabagel ka. Ha, ugera sabap sa da akal nin apia ndaw pedsamu. Na ngin i ikalima, an yahjura akhahu fawqa thalatha layali. Nakagosa nakatelu ka magabi ren i di nin kapagayun kanu idsiga muslimin. Wa khairuhuma yabda'u bis salam. Ya mapia kanu tu di bagayun na entain i muna makadtalu sa assalamu alaikum. Na ilay nu ba i, niya ba lagi a kapagayun, na haram a buna man i kandalebut. Ugaid na amengka niya bu kapagayun na manga taw entu i endalebutan nengka ren, endalebuti ka ren asal makapagayun siya. Lu ka ki Ahmad. Tig nengka, Ahmad, pedtalun ni Muhammad a kalinian ka nin gaid pembitiala. Ugera kayan salka umangu makadsumbak a malipedeng ka. Tig nin, benal? Benal. Lu ka menem ki Muhammad. Tig nengka, Muhammad, pedtalun ni Ahmad a kalinian ka nin gaid pembitiala. Ugera umangu makadsumbak na malipedeng ka. Lu na silan makadsumbak, penggemen-gemen den i isa. Amengka nagayun silan sabap sa kinandalebut nengka, khairul laka minad dunya wa ma alaiha. Ya pan temu sa dunya na enggu na kadalem sa dunya. I ipedpremyo sa taw entu a mindalebut asal ka na kapagayun su manga taw a di bagayun. Di kena mana mayang na kandalebut ka mawag. Kandalebut ba ntu asal makapagayun su manga taw, alhamdulillah, pembalasan ka na Allah. Ikaduwa, al-harbu khud'ah, endalebutan ka i kontra na agama asal na pedtabanan, da dusa nengka a mindalebut. Ikatelu, endalebutan ka su manga kaluma nengka asal ka di silan mamagukag, na da dusa nengka a mama a mindalebut. Lagid na manan tu, a bayuk-bayuk i niya ba nauna. Tig nin, di mu siya ambu, tig nin, ilabi nengka i kuwan an bagu. Na u ya nengka kadtalu, tig nengka, benal man, na entu mambatek ka. Ugera ya ka tig nengka, apia ngin den i kalabi nengka na di ku isambi i lagunan sa nabagu pun a nan. Ya ku bu temu i seka. Di mbuya menamba. Tig nengka, benal. Na entu ini kaya ku kan kita kapuran nu sa taw. Kagina tig nengka ya nauna antu i pedtabu. Sakali bagu, bagabat na mengkaburakan. Na ipakandalebut. Pamakasaki ka ren kanu makupa magukag aren. Ay, nginan. Ngin na karya ka lu. Kumana magukag aren. Aren kaluma ku, bali na kaluma ku nda ikaruwa. Kaluma ku a niya a nauna na aren wata nami a duwa kataw. Niya menem i latest a na da pun. Lagi na latest. Na upama ka niya ba nauna, duwa kataw i wata nin sa old model. Sakataw wata na 50, su ikaduwa a wata na 50, i-budget nengka i gabian, si ina na 50, ya ku inggay na 150. Lu sa ikaruwa a kaluma ku na haram ya nengka inggay i 150. Ka namulkan ka a mama, ka inilepeng nengka i da wata nin antu sa aren wata nin. Ugera ya nengka bu inggay na 50. Inggan ka 50. Tig ka tayan di kapapegkatanu ka makin aden na 20, 50 inka. Na dala pan badusa. Tig ka di ka papegkatanu. Tig nin enduken? Tig ka mapia den ka 50, ka ya na 20, na entu den i katawan sia. Tig ka pedu namba, tig ka pedu. Na maitu masi pedu mahal bun. Na maitu ba, na da dusa nengka amaika mindalebut ka sa maitu. Ha? Da dusa. Na entu ba i katelu timan i kandusa, ay telu timan i kandalebut a da dusa: ika-isa kapapagayun ka kanu manga taw a di bagayun, ika-dua kapagakal ka kanu kuntra, ika-telu kapapagayun ka kanu manga kaluma nengka asal na di ka mabinasa, asal ka di silan mamagukag, na da dusa nengka amaika mindalebut ka. Na, ngin pan i ped su manga dusa a mangasela, na di kaampun na Ramadan? Ngin a ped a manga dusa a mangasela, di katarima? Al-liwat. Su mama a pegkaluma sa mama. Su babay a pegkaluma sa babay. Na di pedtariman nu Allahu Ta'ala su kinapuasa nin. Ha? Katawan nu ngin ta mana kasiana kiubasan a manga taw? Timpu ni Lut alaihi salam. Aden mama a nakauma lu kani Lut, a telu kataw a manga mama, a ngin den i kangaguapu. Kanta puna mera sa kan syekha. Ha. Api aran pimbinda sani na peru. Kagina mama kun si syekha. Na mama nia ba a telu kataw nakauma lu ki Lut. Unam ini Lut i telu kataw nia. A ngin den i kangaguapu. Na nalidu i ginawa ni Lut. Nan sa Suratul A'raf, enggu Suratul Hud, Suratul Ankabut. Na kapia nia ba i Nabi. Nginan ka nalidu i ginawa ni Lut? Ka tig nin, amaika manga taw ku nia, tig nin, na nia pambakali ku magaga silan dumapus. Ka pamagagawan nilan nia a mama nia a telu kataw a ngin den i kangaguapu. Enggu makapaganana nakauma sa isa ka dalpa. Ka nia na manga guapu. Na may laki na nia. Tig a nia di, ka laki man intu. Telu kataw pinamagagawa nilan ba intu. Na ya pidtalu nu manga taw, amaika mapasad ka, pasambi aku. Na ngin i pidtalu ni Lut? Tig nin, "La tukhzuni fi dayfi, alaysa minkum rajulun rashid." Di aku nu, tig i Lut, papegkaya sa manga bisita ku nia. Nginan, tig i Lut, dala matulanged i kawita nin san kanu manga mama. Taman sa ya nadtalu ni Lut, "Haula'i banati hunna athhar lakum." Nan i manga wata ku anan a manga babay, nan ba i pangaluma nu ka nan ba i suti salkanu. Nginan, tig i Lut, ka ya nu kalinian na pagidsan nu bun a mama? Na nan den i wata ku anan a babay. Ngin i inisumpat nilan ki Lut? Lut, katawan ku malini sekitanu sa babay, ka ya nami kalinian na pagidsan nami bun a mama. Pantag sa manga babay anan, Lut, na angapi ka i manga babay entu ka makauma bun sia. Na ika pa i mangaluma na manga wata nengka. Na ngin i nadtalu na telu kataw nia a bisita ni Lut? Tig nilan, Lut, di ka belidu i ginawa nengka. Ka apia tu kun na kami nia a di nin makembil. Tig i Lut, enduken? Tig nin, kena kami manusia. Tig i Lut, entain kanu? Tig nin, manga malaikat kami nu Allah, sinugu kami sa pinasia kami. Ka ya kasalepas nengka, Lut, na embakwit ka den, ka ya kasebang a pajar sa namag antu, na pedtiuban den su manga taw nu. Ika-isa, Lut, enggu kasalepas nengka, palaguy ka. Ika-dua, Lut, na da ka belakaw, na da ka belaguy, ugaid ayas-ayas a kasangkad. Ika-telu, Lut, na endaw i kaganat nengka san ba sa walay nengka na da ka belingi. Ka endaw i kaganat nengka, diri-diritsu lakaw ka. Ika-pat, Lut, na endaw i kaliu nengka san ba sa walay nengka na di ka mapunut si kaluma nengka. Ka apia si kaluma nengka na iba itami pedtiuba. Kagina di nengka bu katawan, Lut, na mapasad ka kuri na mapakuri menem sa pagidsan nin bun a babay. Ngin i maana nin? Di tanu kuan atin den na isa i pedtidtu, apia kaluma na ustad na di bun pedtidtu. Enduken? Ya pan paka-perfect i ulama, ya pan paka-perfect i ustad sa kagkaluma, apia si Lut da maka-perfect sa kinagkaluma, ka ini lagi tu karna pun tamiu masuk kaluma. Guna den pun mawa si Lut, tig i Lut, entain i munut san sa laki na munut. Endaw i palitiaya sa laki na munut. Na nia bu kadakel i minunut kani Lut na labi 70. Na guna silan belakaw ka pembakwit den. Sia ba nia ba sa Iraq. Ha. Guna silan belakaw, na ya taman a kabelakaw ba na taman a di semebang i fajar. Na guna su pedsebang den i fajar. Na nan pan ba ka sinugu nu Kadnan si Jibril, sa Jibril na kalut ka su salapis a lupa. Kalut kebungkul. Nia kanu Nabi Rasulullah, nia kakapal antu ba a lupa di nakatabun antu a salapis kanu timpu ni Lut. Iya na tig u Nabi, ya nin kakapal, na umana bu kayakun, na ya pagapa pan sa 500,000. Na guna bu i kata. Katawan nu i inged i Lut. Iya bu da inged i Lut sa yamu bu kanu ini. Ka umana bu ka ina mangina kesa, ida gitu kanan pun taniwa. Ugaid na litia bun si Lut, ta di den pun dari. Guna bu i kata su sayapi sayupa inipangadap. Kadnan nami, niya den su manga taw a pegkamulkan nengka. Pegkaluma su mama sa mama, pegkaluma su babay sa babay. Tig u Allah, paulanan ku sa watu. Guna pagulan sa watu, na ya muna kasugat nin, luden su ya nin kasugat na midtegas, sa ya nin pidtegasan na pegkaluma sa pagidsan nin a mama, midtegas, luden su pegkaluma sa pagidsan nin a babay, nasugat u entu ba a watu, na midtegas silan sa mimbaluy silan a manga aw. Na entu ba a watu a nakasugat. Ha, minulan sa watu. Saguna di den pagulan sa watu, ugaid na pejil kerja watu. Paidu bu niya kan gua. Ha? Na ngin a gua. Tig u Allah, guna den pagulan sa watu, tiu ka den i lukub ka den, Jibril. Guna bu i kebani Jibril, katawan nu, dikena su manga bakla bu i namulkan, dikena tomboy bu i namulkan, ka apiya lupa, apiya lupa nu manga bakla, sampay saguna, na san ba katun i Bahrul Aswad, lagat anan a maitem, ka apiya su lagat pinagkaitem u Allah, ka nalipungetan, sabap kanu kapendaruwaka nu manga bakla enggu su tomboy, taman sa namba a lupa, na da matun ka a bagetu lun a utan, ka namulkan na Allah, taman sa kabangkit sa dunya, namulkan bun su entu ba a lupa. Ya nin ma'na, amayka aden pan bakla lu sa kanu lupa, amayka di pagitungen i kaawa nin, di pagitungen i katidtu nin, tanudan tanu, ka di pan matu su uyag-uyag tanu sa mapia, di pan matu su kapagagama tanu sa mapia, ka ya pan sumiken na su tiyuba nu Allahu Ta'ala salkitanu. Manga entu pagidsan i manga bakla niya, manga busit anan. Aden ba manga bakla a nanggula na senior citizen. Nduken? Di mbata. Nduken di mbata, pada tandi timbi matris. Wah, su anan na matag namulkan. Na masiken a pedtiyuba nu Allah. Ugaid na ya pakaidsa. Kami na ya sagaga na mataw kami bu i ngita mana namulkan na Kadnan. Ya kikuan bagimplement na su kamal, na silan i mimplement sa kanu gitianu manga taw amayka mataw. Na samaya na da lekitanu a kamal a bagimplement na dala. Da. Na niya man ba i kinatalima ta sa BOL a niya. Nduken, di ka mailay siya ba i mapia i buntal lekitanu a kakamal. Ka umana bu ka aden samaya kamal tanu sa Maguindanao a mapia-pia pan i kinakamal, na di ta den taliman i BOL. Kami sumipalit kami den man ka mapia bun i kakamal nami. Ugaid na kagina ka natalima ta i BOL sa dikena niya kahanda, kagina bagumbal tanu bu sa propaganda tanu a mapia i buntal a kakamal tanu, ka umana bu ka makatindeg i kakamal sa BOL ba niya, na di ta den kaliduan i North Cotabato, Sultan Kudarat, South Cotabato, Davao, sa endaw pan silan, ka silan den i lumudep siya ba, silan den i mamitiyala sa mapasakup kami den sa BOL anan, kagina ya pan mapia i kamal nu kumin sa kami a taw kamal. Ugaid u di nilan samaya umanan, di nilan samaya patidtun, tanudi nu, ka di mayunan sa dunya i kasiana dusa nilan, nduken, mbalingan tanu sa kendal sa pidtalu a kandjihad. Kumin ka ilen ta i kakamal, ya mapia i kakamal a Kristian kumin ka kakamal a Bangsamoro. Dikena Muslim a, ka Bangsamoro. Ilen ta i kakamal a Kristian, saka-term bu, 3 lagun bu, migkapia su lupa. Ka-implement ka su project. Siya sa lekita, napasad si ama, napasad si ina, napasad su wata, taman den kanu apu pinakamal, di pegkapia su lupa. Nduken? Tanegkawn si ama, tanegkawn si ina, tanegkawn su wata, sa ka buwaya pan su apu, panun den ba i kagkapia nin. Niya pan mapasang a penelitian ka den na entu i kalima pangataken. Na niya lupa. Katawan nu man si Piñol? Governor Piñol, mabunta i suntuk. Kamu kana karena? Paganay a governor nu North Cotabato. Endaw i kapitol? Lu sa Amas, Kidapawan. Guna tabani si Piñol, ya nakataban lun si Sacdalan, mama menem bun ta. Endaw i opisina ni Piñol, tu bun ba i opisina ni Sacdalan. Tu bun ba i kapitol nin. Guna menem makuwa ni Taliño, entu bun menem ba i opisina nin, tidtu su kelianian sa kapitol. Saguna Catamco, entu bun ba i opisina. Pat kataw a governor, midtidtu su kelianian sa kapitol nilan. Ilay nu kun ba i Maguindanao. Paganay timpu ni Candao siya sa Simuay. Guna makuwa na Ampatuan na lu sa Shariff Aguak. Guna makuwa na Mangudadatu na lu menem sa Buluan. Apiya su kapitol na pedtatanggiten nilan a mbakwit. Na ngin a mataw ta i mapia kun i kakamal na Bangsamoro. Na niya ba i kinatalima tanu mun sa BOL. Ugaid na tapidan tanu sa duwa tanu, sa uman tanu muka, iduwa tanu: Hu Kadnan nami, pangni kami seka sa di silan mapitna, Kadnan nami, makapailay nin i pidtalu a kamal a Islam, nduken, amayka di nilan pagkapian i niya ba a kamal nilan, kanauget-uget nin, ka di tanudan, makambalingan tanu paman sa kandjihad, ngibuan den menem a manga taw i manga shahid. Na niya bu ba? Kailay nu ba i manga kamal, kena ba kapapagagama sa Islam. Tapi kanu January 21 bu, aden a manga kamal a di pegkiug ka sakup na BOL. Di kami mapasakup. Entu ba a manga taw a di bantu papedsakup na ilay ka sa Quran. Entu ba a manga taw. Kena mantang sa Quran a. Niya pidtalu na Allah, ulaika kal an'ami bal hum adall, milawan pan i kasiguna nilan sa binatang. Nduken? Ya den a mandang sa namba manga kamal a kapir. Bun sa malakani. Di nan den mana kafir. Na ngin i pidtalu nu Qur'an, ya kun tu mimbinatang i entu ba a manga taw. Enduken? Iling ka i itik. Itik, ka u kena manem ka pon labi ka sa manuk. Apia pan manuk i kumuni den na mandam na itik ka kubungan. U masukan den a lumanguy na manguy, apia iketan ta ka i ina na di ren kating manuk ka man sa kami itik kay. Na ngin i pidtalu nu Qur'an, ya kun tu miitik a entu. Enduken? Aren manga taw a di nan den mana kafir, di remiuk sian samawa sa kafir, ka ya nin kalinian na kafir, ini mandam na mbalikun sian na kafir. Na ngin i pidtalu, ulaika kal an'am. Nia tu miitik a entu kuminda. Ani a ba? Ipedtatagu tanu i nia sa kamal tanu kanu amal. Ha? Na tuan nia umayka pedtalu ku ka kena lang malicur ku, kagina enduken i kapanawag i entu a manga taw sia, pakasi ri mi angkat. Ka kamana kinatarima sa BOL na migkarakel sa gunai grupu. Kasi nami pariti isa, ka kena manan su kahanda, kena man nia su kahanda, ugaira na nia ipedsampay tanu kanu kahanda. Enduken? Dua timan i ren tanu a kinambunua, kinambunua na ngin a napadsa, ika isa napadsa nin na da den a miskin ya tabia sekitanu, da den a kambakwit ya tabia sekitanu, da pidtalu a ignorante ya tabia sekitanu, da den a natutung i walay nin ya tabia sekitanu, na kagina ka ustu ren i kinambunua, bagu kitanu nan sa sawau alan, kagina pidtalu nu Qur'an, wal mau'izatil hasanah, balui nu sa sunggingan kanu sa mapia, amen ka merebu sa ngai mapia ka kamal tanu, na metu ba sa bitiala ku, di tanu ren sian kalilung i da'wah, ka sian den i mamitia sa kaurupian sa kanu ikitan. Aren a manga taw, kena manan su kahanda. Kena manan kahanda. Ugaira ya ambu inisampay ka kahanda. Mati mumba ke sa grupu. Minumbal manem sa isa a grupu. La hawla wala quwwata illa billah. Na i entu a grupu na aren a ustadz nin. Na ngin i nggulan nu manga taw? Yatihuna fil ardi wala ta'sa alal qawmil fasiqin. Na antang-antang den i manga taw. Ka enduken, mulud san a manga grupu ka uman isa penggamit sa dalil sa Qur'an. Ngin, ika isa MNLF. MNLF aren den manga ulama nin, aren manga ustadz nin. MILF aren ulama, aren ustadz nin. Freedom aren ulama, aren ustadz nin. ISIS aren ulama, aren ustadz nin. Hizbullah aren ulama, aren ustadz nin. Uman isa penggamit sakali sa dalil, ngin i nggulan nu marakel a taw? Enduken, kami ren i munut, sa di nami ren katawan ka uman isa penggamit sakali sa dalil sa Qur'an. Kena ba? Di mati mani grupu, kena nia bu. Ya manem ba grupu a aren tanan ustadz. Na aren pan i ika nem a grupu, manga ustadz. A ngin i ngala nu ustadz? Ustadz Patrol. Ngin i Ustadz Patrol a? Papakomor, rupus dulu ya, pera imbaita. Ipa menemu yuri mapatang. Usita manem i aren ustadz. Na ngin i ika nem a ustadz saguna? Ustadz Payroll. Ngin a payroll ya? Ipa-payroll na kamal. 2000 i makuwa nu ustadz sa uman saulan. Pero ngin i kapangusiat i Ustadz Payroll? Pamedtalun pon i kamal nia a pedsukay sa 2000. Panun i katika nengka mamedtalu sa mapener a kamal? Ini sakana inilebeg ka nin sa ka naraka. Ka 2000 ba na ibagenggay sa leka. Na nambu mana kinatineg ku nin. Aren a depanin. Pinasawit ka nin pon da tinega nin. Panun i katika nengka mamedtalu, pamedtalun ka i kamal a ri edsambayang, pamedtalun ka i kamal a takiwa, pamedtalun ka i kamal a ri mataw edsambayang, ri mataw ka beras, pamedtalun ka i kamal a pararemutan, pabubuyang. Panun i katika nengka pedtalu sa mapener ba a kamal? Na ngin i ika walu saguna a grupu nu ustadz? Mabnal masajid. Manga ustadz a nia ni, untuk jaga pan kapapembudsud sa masjid. Kapai te pamanya. Di mangguntaba. Ka ya ni beri kati aren rutin ka. Budsuran ta sa masjid. Bamagumbal manem i masjid ka pamakagi kina rea pembudsuran. Ustadz, bilang na karena nia masjid tarmu na entu i. Nia ngabiri ka pakadsampay. Kena entu i kahanda. Ugaira san sa karap ka masjid na kabudsuran tumbe karap ke na tangkuni. Na ngin i ika siaw saguna, ba, ba? Aren manem manga masayikh ku hujjaj. Manga ustadz a nia ni mapatia ka pala kapagkadi. U kita pan i kapagkadi, ebpe-recruiter enda sia ka unut. Di ba? Bangunan den i dam, sian ke dam. 8000, 8000, 8000. Apia sakataw sa jama'ah nia na di pakagkurban kanu manilu sa Mina, di pakapabuyugu, di pakasumbali sa binatang, enduken tinagu na seka? Ya na ba? Nabuyu sa Mina, kapemanti sa setan, baba ita. Kena man nia kabuyu ka di pemanti sa setan. Ugaid na ngin i kapembuat ka, kagina ipembuat nengka su kinambuat nu Ibrahim, si Ismail, si Hajar, a minanti sa setan. Ugaid kabuyu nengka saguna, da den setan san. Kanu pernah aku. Kamilyun i pemanti, mburuk ki uni ya. Umana ka pemanti ka sa setan, ya ka pan nia katuga setan. Kena ba niya langun ka sa nawa ku. Ka niya ba i saitan a mimpapayag katagpo na ni pasu. Na pamintu ku sa muna ipaceken tanu sa kagagi. Pamintu nu, ka ya tanu gun kuan a si kena entain a di mikataw kanu agama tanu, agama Islam. Entain a ulama, tube kuantan. Ka aden a niya manga seka bakla. Uy. Kena kay pegkagi. Marape manga seka. Indiri pukan kami. Assalamu alaikum, ustadz. Wa alaikumussalam. Rumen ku bu man sa putku. Tig ku na manga seka niya pegkumusta pembetugan ni lima ta. Niya ustu ampisan niya badaril. Ay, magatu sa seka. Assalamu alaikum. Kena aku man i bakla, seka. Assalamu alaikum, ustadz. Wa, tinapuk ku lima nin. Ba niya ni kung pataki karakter a taw. Ya ku tadem a Ustadz Salindab a, mapia ka ustadz. I kena ka mawag ka besen a taw. Da unan ka pendakwah. Pimbarayan ka na pati mananunuk. Aku mambu sumpa. Pidtalu kan ku si Sheikh. Kura den pede na pede tig u Sheikh. Mapia-pia ka pati mambu anunuk. Ka pati bu anunuk kabakatan ni saitan ini. Na, niya ba, irenta nu pan i kapagagi tu muna. Karantu ya nengka kaunutan a pakenan ana moikana Allah, tanudi ka, engka mapia pagagi na ya nengka unuti na su manga ulama. Enduken? Inipayag u Allah sa Quran, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Sabenal-benal a tig u Allah, ya bu man magilek sa Allah na entain i manga taw a tidtu-tidtu i kinakataw nin kanu agama. Na ya tor mangunutan, entain a pagagi sandal kanu, pamini ulama, kayo kanu rumah unu. Ha? Na niya ba i karakter nu grupo na manga ustadz a niya saguna. Ngin i kasapua ustadz. Ustadz madaris. Tor mamandu sa eskwela, di mamandu sa madrasah. Ngintu ka di mamandu sa madrasah, tindama ikutuki sa apisan. Dur di mamandu sa eskwela, kagina timana ku un teacher. Di nin pag-English i umpun nin ipamandu. Di ya nin bu ba na ipamandu sa eskwela na ti maga pakarumpo. Maluy matin sa un buaya, apia imuna buaya bu mambu, ka di mangatawan. Kagina di mau mamandu sa madrasah ka pakambubenaya. Enduken? Amaingka madrasah, ba-opening sa madrasah, pemiting su manga lukes, PTA na madrasah, maya rumai sakataw a wata na 50 sa uman salagun. Mataga pedpintu, bangetu ka pun, ustadz, na di pun pembayad i lukes. Pakambubenaya. Maya, bapa, wata nengka da pun makabayad. Ustadz, sabar ka. Pedsabar man. U di edsabar matay ka den bun ka berapa beker. Ngintu ka agama nengka kurikutan, u kena ka agama nengka kurikutan. Ini ba? Hey bapa, pedpintu den nami sendaw, su 50 wata. Ustadz, edsabar ka. Apia di ka madtalu i edsabar, pedsabar kami, u di kay edsabar makapatay kay. Benal-benal. U di nin mapamandu i manga wata. Niniya mamba i tiana manga ustadz ka di mataw mamandu. Panun i kapedtalu nengka sa di mataw mamandu? Mapia nin pan mambu mangguya i kapamandu, ibangi sekanin sa pantelian ka di nin panaarun pun pamilya nin. Di man a mamasuk sa muli ya nin ipakan sa pamilya nin na chalk. U mengka ya nin ipakan i chalk a na rapa mamba kinalibak sa ustadz kami a niya, na ustadz busong kapia chalk a pagunian. Betu niya, di sinanantor mu yang magayukan. Kagina kami ku panganita sa Allah. Niya ba i mapangeni ku bagu tu pitas-pitas. Ya mutawa. Niya ba i mapangeni ku salkanu. Ika isa pangeni ku salkanu. Indua tanu i minumbal a nasabapan a kinangalimud tanu. Indua tanu sa Allah sabap sa kabarakatan Lailatul Qadr. Ya man a ginastu nin ba niya imbalingan karna salkanin sa mas pan i kadakel nin sa kanu nagastu nin. Ha? Kagina niya ba a magabi na maftuh, binukatan nu Allah su langun u dua nu manga taw. Na ya aden mapia samaya basal kitanu, amaingka inikalimu kanu, pinakan kanu, bayadi nu. Ngin i ibayad ku, ustadz, da kuta ku. Ya nengka bu ibayad na dua, sa indua nengka su nabpunan u napakan salka. Na indua tanu, sa pangenin tanu sa Allah, tatapen u Allahu Ta'ala sian sa kapianan a kakuinta, taman kanu pamilya nin, imbalingan u Allah su rizki nin, sa mas pan i kadakel nin kanu nagastu nin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran ya Sheikh. Jazakallah khair. Sangkaitu na nakineg tanu i kadaw na ulama tanu antu, na itaw tanu sa ginawa. Mungkin na salkanu madakel tanu, na dapat pabagu i,